Hatun punllata yuyarinchik. Imata kay lecturapi nik shinaka, cosechamanta parlakun. Ñukanchik taytiku ima nik karka, ñukanchik mamita kay punllakunaka. Imata nik karka? Muru pallay, sara tipi. Chay punllakunata kaypika yuyarishpa, taytikunata yuyarishpa, kaypi shamushkanchik. Chaymantallatami kaypika ña kutin Diospak shimipika imata nikun? Ñukanchik tarpushka pampakunata samachina kankichik. Tarpuylla, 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 imasha nishpaka taytiku nik karka, allpa tsalayan, na pukun. Anchalla ukuna wiñan. Shinallata imata nik karka? Wanuta shitana nishpa. Entonces chaymanta kaypika ña yuyarinakunchik. Kaypi nishka shinaka, tukuyta tarpuychik, tukuy mashna imata kashpapash tarpuychik. Samachichik, samachichik. Ñukanchikka rikushunchik chay tiempo imashina kashka, chay tiempo kutin kaypi ñukanchik llaktakunapi imashina kashkata yuyarinchik. Chaypika, kaypika taytikukunata yuyarinakunchik. Imata? Tayta Dios taytikukunata akllashka allpakuta rikuchun, allpakuta tarpuchun, purutukuta tarpuchun, sarakuta tarpuchun, habaskuta tarpuchun, alverjasta tarpuchun, tukuykuta tarpuchun. Diospak shimipi nin, samachichik. Ñukanchik taytikukuna nikmi kariyan. Sí, ñaka nikushka shina, wakin taytakunaka willachikukmi kariyanka. Kunan wamprakunalla kashpaka ña kunkariyanka. Taytikunaka saratalla tarpunakunchik, purututalla tarpushun, samachishpa, alverjasta tarpushun. Shuk llaktakunapi shinacha nik karka imacha, alverjasta tarpushun. Shina, wakinkunaka ña kutin tawrita tarpushun, samachishun saratalla tarpunataka. Rikupaychik. Shina, tukuy mashna kaypi Diospak shimipi nishka, tukuy mashna tarpushkakumi tukuypak. Tukuypak ñukanchik, ñukanchik taytikukunapak, allpa dueñopak, tukuy mashna tarpushkakuna tukuypak kan. Tukuyta rikuchin, mikuchun. Tayta Diospak shimipi, Tayta Dioska mandan, ñuka kushka allpapika tarpuychik. Hallmaychik, allpata limpiaychik, limpia charichik, ama tarpuna horaska tukuyta limpiana. Shina kaypi chay tiempokunapash, chay llaktakunapi yachachishka, chayta ñukanchikpash ashata yuyayta hapishpa, ñukanchik taytikukunapash kay pacha, kay llaktakuna yuyayta hapishpa, Tayta Dios yuyachishkata hapishpa, allpakukunataka charin. Allpakukunataka tarpushpa, hiwakukunata tukuylla limpiashpa, wakrakukunawan yapushpa, kunanka ña na wakraku tiyan, tractorta churanchik. Rikupaychik. Chaymantami wawkikuna, panikuna, kaytaka Diosmi tukuy llaktakunapi taytakunaman, mamakunaman, tukuykukunaman Dios yuyayta karashka, cuidachun tukuykuta, paypak churashka allpa mamakutaka, paypak churashka allpa mamakutaka rikushpa, tarpushpa, tukuylla sumaklla charichun. Kayta ña kutin yuyaripanchik. Cada llaktami costumbreta charik kashka. Ñuka taytikutami parlakupani. Ñuka taytikumanta shina imasha rikushkata, imasha rikushkata. Mayorkunaka ninanta Tayta Diosta yuyak karka. Allpa mama imakutapish ña yapunkapak rikpika mamitaka imakutapish yanushpa pampanki nishpa kachak karka, rikuy. Achil taytikukulla makikuta pichay churashpa nishpa, pichay churashpa llukshik karka. Chaymari taytikukunaka Tayta Dioswan pakta kashka. Tayta Diosta shunkupi tarpushka. Tayta Diospash tukuylla gentekukunata shunkupi tarpushka, paywan kachun, paypa kuyayta chaskichun, paypa kuyayta shunkupi chaskishpa, tukuylla kuyaylla, munaylla, kushilla kawsachun. Allpakuta trabajana kashpa, imakuta tarpuna kashpa, kushilla tukuy shunkuwan. Chaytami ñukanchikka shinallatachu kanchik imachi? Tayta Diostaka shunkumantaka, nachu, chikchu karka. Tayta Diostaka uyapaychik. Ibarraman rik karka, Santo Domingoman, San Vicenteku tiyak kashka. Chaypi pakarinkapak sábadota rik karka, ñukata pushashpa taytikuka rik karka. Kayan tutamanta ña misaku kipa llukshishpaka mamitaka ña mikunakuta kaykupi mikushun, achil taytiku, achil taytikuka chay sumukutaka pay mikuchun, ñukanchik aychakutaka ñukanchik mikushun nishpa, rikuy. Shinashpa Karankiman, Karankipi shinallata. Chaymari Tayta Diosta shunkupi charik kan, shunkupi tarpushka kan. Imashina Dios nin, ñukapish, paykunapash, paykunapak shunkupi ñukapish tarpushkami kani. Paykunapash ñukata tarpushkallata kan. Tukuylla tantanakushkakunaka chayta yuyarinakupanchik. Tayta Dios ñukanchikwan kan. Taytiku, mamita riksichishka. Chay herenciamari kapankichik, wawkikuna, panikuna. Chay herenciata katinakupan kay tantanakuyta, iglesia hatun tantanakuyta, ura, urapi hatun templo tiyan, kay tukuy wawakuna tantanakuchun chaypi, y chaypi pushachun directivakukunapish tiyan, kaypi tiyanakun, kutin ashtawan shuk directivakukunapish tiyan, chaypi tantanakunami kapanchik, rimarinkapak imata kunanka rurashun, imata tarpushun. Imata rurashun kunanka tarpuna, kunanka chaytamari tukuylla ñukanchikka chaypa herencia kapankichik, wawkikuna, panikuna. Ñukaka imamantata nikuni, ñuka wampra kashpa chayra kallarikpi, kaypi wawki Enrique, kaypi wawkikuna shina kallarishka, na yarinichu ashtawan shukkunata, padrekukunawan kaypi Compañíapi Diospa shimikuta yachakunkapak tantanakurka, padrekukuna yachachinkapak shamurka, madrekukuna yachachinkapak shamurka. Chayta taytikukunaka tantanakurka Diospak shimita pagui ninkapak kaykunamanpish shamunkapak. Chaytamari yuyarishpa shunkupi tarpushpa Tayta Dios ñukawanmari kashka. Rikupariankichikmi, wawkikuna, panikuna. Taytiku tutamanta llukshishpaka, muchikukuta llukchishpa, achil taytiku, kuri taytiku nishpa, makikuta willay churashpa, llukshik karka. Shina shunkupa wawakunamari kapanchik. Chaykutaka katichinamari kapankichik, wawkikuna, panikuna, rikuy, kunallata hatun sumaklla kapankichik. Chay herenciata katinakupankichik. Alli shunkuta charishpa, kaykumanka shamunakupankichik, imakutapish apamushpa. Chayka Tayta Dioska kushilla kanka, ñuka wawakunalla nikunka. Chayka tukuy mashna kankunapa tarpushkaka tukuyllami, tukuy mikupankichik nishpa nikun. Rikuy chaymanta, wawkikuna, panikuna, kaytaka runakukuna, panikukuna, ña directiva uma tukushpa, ña kaytaka pushanakupan, rikupaychik, katirianakupaychik. Shinallata urapipash hatun Diospak sumak wasi tiyapan, chaykuman kimirina kapankichik. Chaypi Tayta Diosta mañankapak, Tayta Diosta, rikuy. Kunanka kaypi kanchik, hasta tukuy puyukunata tukuylla rikunakunchik. Ña ura templokupipash, Diospa wasikupipash, chaykupipash tantanakun. Kunan tantanakuchun, kayka chay chaki, chay herenciatami katik, Monseñor Proañopa nishkata. Monseñor Proaño ashtaka runakunamanta trabajarka. Chayta yuyarishpa kaypi kapanchik.